Ayu' 14 taqe nimosa, ch'iil wo' hin 15. Re' ayu' nchel nqaq'or i hoj, rij yuuq' pan b'oqil. Re' tik ayu' xa re' wo' 1 de mayo o 5 de mayo. Xa re' wo' re' qatikb'al durante tiempo qap'utum kamanik ayu', porque re' nqaaj hoj raq jab'. Mes de abril ta, xooj i saqil reh mayo, entonces tik pech ma' poq' ta ab'iix, aj waqiib' poh qaq'or. Re're' xib' chik granito nqakoj, xib' chi naq' wach. Najt xikojorik, bueno, wi je' taq, más ralo ti'an. Q'orom ru'um aj algo, saqb'ih xtz'o'lej, xb'an ju'jun chajal cada mata. Entonces, enel xib' kijab' oq chi jal chi jenaj mata, je' rikab' xb'anik, xlek qa' nik' taq xlek qa', porque ku'taj nik' qa', re' ti kiib' nihqinik, re' roox tz'al la' nihqinik chik. Xarab' kinaq' wo' nye'arik, nik' pech nkitihlaj cho wach ixoq, rikab' ko xib' kijab' oq ti ruuk'. Pero ma' suq chik nakik'am cho maj xa chik re' qahaa' nkiyew ju'jun oq, ju'jun oq john qa. Ayu' si 12, para que re' chikop ta rik'ahrik nachiraq cho hora, wi xkik'ol chi aweh kitiw ayu', ma' xkik'ol, kitz'itim wach de una vez. Wilik riwii', wilik riwii', porque nkaaj kii' ti tz'irb'aa' amos ayu', k'ahri' cristiano, xa ma' ritikwej ta qawab'iix chikop. Je' re' riwii' taqe jarik nqa'n paam qakamaj. Najt chik nqa'n, chi riyew xink'ul ayu', pero nib'an naj rogación chipaam niye'aab'. Nib'an naj nitiij, porque re' qAjaaw nakirito'b'eem chajarik nwaaj chiriij. Ayu' si wi xraaj wo' qAjaaw Dios chi nariye'em wiin. Ayu' muq'al chi hal nimesaj. Yu'na tiempo xjahik' chwii', como re' teew noq xq'ojlom, xa k'isiin ti xqaraq, pues xiltik ok wili.